Ah, imwe hafu. Eh? Ah, tandakala. Mbuniso ka. Eh. Tuti wakanyina nyina nyina, olo wakanyafa nyafa. Kasi zina lako ndiwe njani? Ah, awiska munifumbe mwauno. Ah, inyana. Zina ndine Jeni. Jeni? Zina ili ŵakakuti kamanja? Angazi. Angazi wakomba? Ah, nindiona kwa ngazi na Jeni Ansah. Yayi, ndisanga visankho wala? Eya, mbo mwamanya nadi angazi ŵene ŵala, ndiwo mba Jeni. Okay. Ya, mbona vyanthonda? Mbuni? Vyanthonda. Vichi vyanthonda? Ningakhala nacho cha mwanakazi changenecho. Amoso baba. Eh, lekani nimuphalire. Ni serious case. Ine ningakhala nkhamanya chakuti mazina yawo ni Jeni nganthena. Waviwona wachita Jeni mkazi wako kukaya? Wachitamo? Pachisankho wavimanya, waviwona wachita. Naviwona. Ŵanthu ŵavota vinyake, iyo watora tipex, wakusisita, ndiyo kagalanga ma tipex makuru. Sono ndiko kuti munthu usange wana zeru zakuti walikiske Malawi yose. Ine ningakhala na munthu wanthena? Sono ukatola kuti ndine ivyo, ndichita ndine. Ichi mumanya ine nchakuti para munthu watora zina, vichito vyake vya Jeni. Sono usange iyo wapayika Malawi yose, iwe ungachi ugulisa ine. Unganigulisa ine, na kumbweno chita mu banja. Ndenga zama ngene kwa chakuti angazi wachita ivi. Ngo mbangazi wako ndipo mzili una siwe Jeni. Iwe Jeni ya? Ya maso baka ni pasi iwe sana. Ah, mikhala switch. Eh. Pakira vya ako urutenge. Ine? Imwe na chibaya chako ko musi manja. Amaso baba ndimo vinthu viliri. Malawi yose kudandaula madandaulo, ukuyamanya unandi wapi? Kuyamanya. 147. Malawi kudandaula akuchita pakambicha. Sono nanena upakire ngapo urutenge. Ine ningakhala cha ndipanyene munthu zina linyake wa panyika wa cha nthena olo vichi mazina yanyake yanyake. Kweni ili zina ili. Nkhumengenisha. Ine kwa ndengwa na mara amaso baba na. Yayi. Wa wa shika. Ah, ine nikumengesha. Apa nanena upakire apa upakire. Ine apa ningakasanga cha. Nena. Wapuli. Angazi angazi wachita angazi na ndengwa na kwa shita ŵana. Leo. Eh. Akuru. Wene. Mama. Sino kwa mtu. Ah. Wene naona wakati. Ah, akuru kweni. Ah, amulamu. Eh, amulamu. Okay. Ah, khalani. Ya, ya khalani. Ukhale. Eh, eh. Amulamu. Mwanakazi para wali mnyumba wakuwonekerathu. Wona nimwapangira sitting plan. Ya, kweni baba ŵakuwoneka kuti. Eh, akuru. Ŵakondwa vinga. Amulamu. Eh, amulamu. Akuru atipasani umoyo na amulamu. Tili makora. Eh. Muli uli? Amulamu. Vili uli pano? Ya, vili makora waka kakutaka ŵanyina. Vichi? Nkhani yanga kuno kuno. Ŵanizizika ŵanyina mwana kuchita. Eh, alongosora. Takhala nyengo yose iyi, pakuliye na suzgo. Kweni sono apa akuru ŵakuniphara mazgu yakuti, ah, ayi khale pasi na sukanga mbale na mwana choko. Eh, eh. Nani ndi mwanja uchemanga kana hafu alina suzgo, eh, uno ŵati nifumbeni. Eh. Ine ngo apanda yayi. Anifumbeni, pakuti, ah, ŵati ndiwe njani zina lako? Mwana ndikufumbe ndine Jeni. Ah, zina lako itwala Google kwa ngazi kwa Jeni Ansah. Yambika ifuka we, we, pano muyeni, ni wakati ndeni pa Jeni Ansah ukumumanya? Ndi Juni ko. Yura wali kunanga visankho? Wali kunanga. Yura wali kunanga visankho, vinthu zatika vatanga juzi, pati ngoni. Wali kunanga? Eya. Eya, eya, bwana. Iyo tikavotera ena, iyo wali kuyinika. Pulikani pani, muzika. Werenge. Eya. Werenge yayi, pulikani. Pulikani, pulikani. Werenge. Ah, ah. Mkazi wake. Eh, amaso, pulikani danga, amulamu kwani apo, pulikani. Eh, kuti panyake visankho vira vikayendeka kuti vyabirika, ah, ah. Olo Jeni Ansah kuti wali kunanga, ah, ah. Nkhani iyi yili ku court. Ah, wali kunanga kweni. Ah, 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 ah. Mukamkora? Ah, kasi wana tipex. Ah, ya. Ya. Mukamvotera mwa tipex. Ya, ya. Amaso, apulikani danga, eh, tiyowoye nthena. Eh. Eh, ŵakhoti ndiwo tiyeni tipulikeko kuti ŵagamulenge ŵatenge. Eya, ndiyo nkhani. Eh. Chifukwa pali moni mungati mwe ŵanthu ŵakapulika kuti yayi ŵachimbizga mwanakazi wawo chifukwa chakunena kuti yayi, tipex. Ŵali kutora zina la mwangazi wawo. 147 madala. Werani. Okay. Ningawera cha nilipanga, ngazi. Yeah. Zina wakanitora kwa. Okay, pulikizgani so. Pulikizgani so. Mwawona? Yeah, akuza kunane yeah, ndege. Yeah, so babala iwe, yeah, yeah. Ma, vichitiko vyenevivi, ise taŵene Malawi ndise tikunangaso charo chino. Eh? Chifukwa mukanganirana apa, muzamuswa TV. Para mwaswa TV iyo, ndikokuti mwajikavuska. Wene Jeni ningatoraso yayi. Yeah. Olo zina kamera na Jeni. Yeah. Anazo pulikani. Yeah. Nkhani Gomez Gauri. Atekesa, nkhani iyi, ŵa society court, ŵali mumu. Eh. Makhoti ghanandi ghalitabizira. Yeah. Ghanjirapo. Eh? Sono ise pati kuti wewe, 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 vikolengera kamoza yayi. Eh. Kweni tiyeni tipulikizge waka ivyo ŵakhoti ŵachitenge vichi, ŵagamule. Ŵagamuleni. Eh. Ŵakuwera. Yeah. Tose tili ŵene Malawi, ndinati. Ndipo munipulikiske. Mama kanga. Tose tili ŵene Malawi. Para muno Malawi vikwenda makora cha, tose, tose tikusafara tose. Eh? Kweni tiyeni timpemberere Malawi, kuti waŵe Malawi wakuzirwa. Eh? Kakuti Warm Heart of Africa. Eya. Eh? Charo cha mtendere. Oh, tikumbe mwa maso babala, eh, mwa maso babala. Eh, kula mukahura kula. Ŵakamuyimbani mlandu. Ŵakahura ŵanenge ŵatora kukandwa ŵakakhala cheni maono. Eh, mbona kuti ŵakamuyimbani mulandu, kula mukahura kula. Chimwana ndewuko. Chazgevani zina. So imwe mwachitanga kuti muyimbe mulandu ŵanyina? Basi nane kuti ndeka. Kweni ŵawonera kuti iwo ŵakazikaso chana ŵachifuna ŵana vamabwati. Ya, ya. Ah, ŵahure ŵara, ah, ngasa kuno. Ah. Pali mulandu wa kuomba ndaka. Eh? Ya, ya, sipati mteka, ya, ya. Mbona boy? Ya, ya. Uwe ngako, sankho cha. Kwananga nkhwananga mwana wako. Ndilo, ndilo. Ah, kuchiwona na mutu nge mtamu. Ah, ah. Anyafu. Eh? Ya, bwana. Ah, napulikiska na malongosolero ya ŵana. Ŵati. Eh, so, ya. Pamtima kuti mbwe. Ya. Imani kwenda kwa ngazi. Ya, ya. Eh, tilindizge nkhani yili kukhoti. Eh, baba, mate kulike. Ayi, kama na. Kazi vanfonere. Nati. Eh, ya. Pamtima kunekeso nyengo ya kuwona wona ya pa John. Phika, mani, nikaphika katazi. Ayi. Ish, mtima wangu tukira. Ya. Ngomnyani.